Hello juri ko, tisiñag nama vlog video re saben koge aling pahte johar. Tisiñ o nel ginter be jaw leka ge tisiñ o ready thik aten, joka miya special noq jaga ling senoq tana, joka special jaga ling dekhaw noq apeya. Chenaq tana en jaga, en jaga tebu bisoy tebu etoya cha. To dola nen vlog re continue tain pe, ada diye pe chen okon jaga naq ling senoq tante ana. Dola continue tain pe nen vlog re. Ne'e juri ko bu nel diye te ne'e beta kena ling Dandbos hatu. Ne'e soje bu senoq redo enpa do Tata Road, ar lenga te bu senoq redo Aerodrome Field. Ne'e enka te betan te nel dokan ko bu nele tan geya. Ne'e enpa nede pe nel diye ten ge statue mido. Ni do Santal koy Ol Guru Pondit Raghunath Murmu tana. To ne'e bu nel di tana Dandbos hatu. Enka te ge bu senoa side Aerodrome Field ne'e. Bhobishyot re judi nipa Aerodrome re udah gadi agun geya, endo nika te naq bhobishyot re joka ko marang noq ya hora. Ne nazara ko kape nele tana hora kuti kuti te bahut tagda ge neloq tana. Bahut jhakas ne'e tara. Nena do tabol hatu tana. Ne'e nepa huding ge rasta do. To ondoq musin judi agu uter marang ge ko hora. Uak ko joka sani sani re ko uak kera bu nel di tana ne'e tara. Enka do hora japa do min japa uter do banoa. To hane bu nelam di tana. Na gate tana nena do. Aerodrome Field te re gate. Nele tana, chalo beta sekalen noq ge bu. Ne'e nepa bu nel diye tana nena do ale Odisha re do Mohan Majhi bai ken neta bus stoppage. Ne'e bu nele tana, boloyena bu nena do Aerodrome Field. Che udah gadi ko agun te nede do. Ne'e bu nel diye tana nena do office tana. Ayar te ko bay led taikena. Nende pura video kaling bay diye tana. Chikete gapa nende ale Odisha rinij mukhyamantri Mohan Charan Majhi agun lagide. Ena mente force ko isu pura ko hujuq kena. Ena mente video ko pura kaling bay tana. Do chikeya bu, ar ayar te ma kabu ada led taikena. Do ondoq musin re bu hujuq te bu nel rupeya na. Nen pa ayar pa nele tana tambu. Enku gapa na nende Santala ko kele pura re ko hundin na. Nende chikete akuak Ol Guru Raghunath Murmu na, ini nende akuak abu jalka Lako Bodra joyonti bu manatinya, aku enka ko manatinya na. Na juri ko joka, na lo yang kuno te spek joka nunu bu sama le tana. Thik geya, tola nu bale apa na. Jan kajing kajid pe taikena special jagañ senoq tana mente, en jaga ma bani te ma kañ dekhao diyed pe geya. To kaji do nika huayana, gapa jachi adivasi abu biter ge enku Santal ho koa enkuaa, mido aguru ja tako okoi mene Pondit Raghunath Murmu inkine jaho 100tomo barshiko chikana ko ko manating tena ko na. To ena hisab te abu en Odisha rinij mukhyamantri hujuq tena cha, ena hisab te en pura en aeroplane field kañ dekhao di peya, chika chi ende fauji ko hujuq akana bari gadi te. To joka boro noq ge adao tana, abu nama nama ho tana bu enta vlog bay ko joka boro noq ge adao tana, ena hisab te kaling bay leda. Nate bani te kañ dekhao diye noq peya. To ar chenaq bu chikaya. Jahanaq kabu chika diye ga jachong bu nel dekha kain. Ondoq musin enka ge judi somoy bu name redo bu senoa. Enta bani te nel rupeya na. Enka do ko kaji en redo ayar do ko kaji agu balena. Na huak kaji ge abu ma kabu adana. Nitom do tarang bobal na chika ge mente ya. To na ondoq mise na nen abu ja Dandbos airport ete nen Ranchi airport naq connect oa mido aeroplane ko kaji tena. Enka naq ko kaji iri tena. Enta ko ling kuli ba ked koa, do nele bu chimin din lagao tana. Adim ko chalu ked gea na. Enka bu nel ked gea office ko ayar taiken gea. To chintam chalu tena na, judi chalu re ma isu bani re kaji chikate abu nen Moyurbhonj re isu pura enkan mane tourist place mena'a. Do isu bani hunang, isu na tourist jaga ko hunang isu bhiroa mente añ uduq tena. To chenaq bu chikay tena uri, chenaq chikay tena ko tabu abu marang poa tan ko ge. Gomke ko chenaq ko chikay tena. Thik gea. Nen video kabu jiliña. Soben din mane ayub ge bu muchad tena, enka somoy ko ka nam ugoroq tante, mane singi re kabu muchad tena. To enka ge abu Ho hon ko tabu support eme pe, pura te pura support eme pe. Abu Ho hon ko ho sobe ho je enka ge video bay re interest hujuq en redo, abu judi abu ko support koa, enkhan do joka interest video bay re hobaoa. Do pura ka kaji katen ge, nen channel re je judi pe nama ge do nen channel subscribe noq taq pe, juri gate ko taq pura te pura share pe. Ar nen video ko chilke pe ada keda comment kete kaji pe, thik gea. Pura ka jiling kete nede ge saben koge johar.